Миян важысянь быд сиктын вӧлі вичко. Миян Пезмӧг сиктын тоже стрӧитлісны вичко. Вичкосӧ стрӧитӧмаӧсь кӧкъямыс во. И помалӧмаӧсь 1843-ӧд воын. И шуӧмаӧсь, мый тайӧ вичкоыс Прокопия Устюжского. Код сійӧ Прокопий Устюжскӧйыс, кӧнсӧ, ме пара кывйӧн кӧсъя вот висьталыштны. Тані вот гижӧны: праведный Прокопий Устюжский, Христа ради юродивый, чудотворец. Чудотворец. Сійӧ локтіс йӧзмуысь, по национальности сійӧ вӧлі немец, батьыс сылӧн вӧлі вузасьӧ, купец вӧлі, кӧнсӧ. Сэсся кор сійӧ быдмыштіс, Прокопийыд, босьтіс батьыслысь. Вот сійӧ. И вӧлі вайӧны тӧваръяс. Тӧвар. Вӧлі вайӧны Великӧй Новгородӧ. Юяс кузя. Моръяс кузя, юяс кузя, кӧнсӧ, вайӧны вӧлі тӧваръяс, кӧнсӧ. И вот тані вот ме киын кута зэв интереснӧй книга, «Праведный Прокопий Устюжский», сідзи шусьӧ, кӧнсӧ, тайӧ. И тані висьтавсьӧ, кыдзи сійӧ петӧ палуба вылӧ, мунӧ зэв лӧнь, мича лунӧ, и аддзӧ вӧр-васӧ, вӧр-васӧ аддзӧ, кӧнсӧ. Мый сэтӧні сулалӧны зэв веськыд, сись кодь кыдз пуяс. И сылы зэв ёна сійӧ кажитчис. И кор сійӧ вот воис местаӧдзыс, местаӧдзыс воис, став тӧварсӧ ректіс, кыдз шуласны, кӧрасны. Йӧзыслы сетіс, кӧнсӧ, уджалӧмсьыс деньга, кӧнсӧ. И думыштіс: вай жӧ пӧ ме ветла, видзӧдла карсӧ. Карсӧ. Вот сійӧ вӧлі Великий Новгород карыс, кӧнсӧ. И мый сійӧ удивитчис, кӧнсӧ, мый медся уна сэні вӧлі вичкояс, кӧнсӧ. Эз ӧти ни кык, а эз ӧти да кык, а гоз-мӧд. Вот. И кор сійӧ видзӧдаліс, кӧнсӧ, быттьӧкӧ кажитчис сылӧн, кӧнсӧ, мый крестъясыс да куполъясыс дзик небесаас инмӧны. Куполъясыс, кӧнсӧ. Вот кыдзкӧ зэв ёна сійӧ кажитчис, кӧнсӧ. И ещӧ сійӧ заметитіс сідзи, кӧнсӧ, мый улич кузяс кор мунӧны, телега, вот, например, крестьянин мунӧ, кӧнсӧ, вӧла доддьӧн, кӧнсӧ. И сувтыштлӧ. Сэтӧн кутшӧмкӧ крест, и крестас вот сійӧ иконаяс вӧліны, кӧнсӧ. Вот. И обязательно сійӧ сувтыштлӧ, кӧнсӧ, чеччӧ, пуктӧ аслыс, осенит асьсӧ крестӧн, кӧнсӧ, крест пуктӧ, кӧнсӧ. Сійӧ тоже удивитчис, кӧнсӧ, кыдзи сійӧ некор сійӧс эз аддзывлы, и эз даже куж думыштнысӧ, и сійӧ решитіс пыравны вот вичкоӧ. И вот кор вичкоӧ сійӧ пырис да кыліс сійӧ став сьылӧмсӧ, кыдзи сьылӧны, вот, клиросыс кыдзи сьылӧ, кӧнсӧ, мый сэтӧні сэтшӧм лӧнь. И кор сійӧ петіс сэтысь, кӧнсӧ, сійӧ казяліс, кӧнсӧ, мый сылӧн быттьӧкӧ, кӧнсӧ, пытшкӧсас, быттьӧкӧ, кӧнсӧ, кутісны, кыдз шуласны, правильнӧ, кӧнсӧ, прямо ангелъяс быттьӧкӧ кутісны сьывны, кӧнсӧ. Сэтшӧм сылы лӧсьыд да бур сэні лоӧ, кӧнсӧ. Сэсся и мӧдысь, коймӧдысь пырис, кӧнсӧ. Вот, а сы бӧрти сэсся сійӧ уже эз нин бӧр мун немеч му вылад, кӧнсӧ, кыдз шуласны, кӧнсӧ. Кольччис татчӧ. И лоӧ юродивӧй, сійӧ висьталӧ, кӧнсӧ, мый мортыс кӧть и сюсь вежӧра, кӧнсӧ, но оз йӧзыслы сет сдача, мый шуасны, кӧрасны, сы вылӧ и соглашайтчӧ, кӧнсӧ. И йӧзыс, кыдзи шуласны, кӧнысӧ, йӧйнича прӧсужӧн думайтісны, кӧнысӧ. Сійӧс зэв ёна ӧбӧжайтісны, сійӧс челядь изйӧны, быдӧн няйтӧны, шыблаласны вӧлі, нимтасны быдтор, кӧнысӧ, но ставсӧ вермис сійӧ терпитны, кӧнысӧ. И вот сы вӧсна, и вот киын и вот кутас сійӧ, праведный Прокопий Устюжский, ставсӧ ме ог висьтав, кӧнысӧ, но тайӧ книгасӧ коді лыддяс, кӧнысӧ, гӧгӧрвоасны, мый действительнӧ мортыс, если кӧ зэв ёна кӧсйӧ, то вермас зэв ёна бурлань вежсьыны. Вот. А вот эта картинаыс, например, петкӧдлӧ сійӧ, кӧнысӧ, мый сійӧ кор вӧрас оліс, кӧнысӧ, сійӧ, кыдз шуласны, номъяс, ни гутӧс, ни вӧрса зверӧс, некодӧс эз старайтчы ӧбижайтны, кӧнысӧ. И медбӧрти уже медбӧръя нянь кусӧксӧ сійӧ вермас вӧлі сетны кодлыкӧ, понлы, или жӧ кӧть тані, наверно, то кӧинлы сетны, или кодлыкӧ, кутшӧмкӧ животнӧйлы, кӧнысӧ. Ачыс оз сёй, а вот сетас кӧ раз. Но сійӧ, кыдз ме шуа, кӧнысӧ, если кӧ сійӧ вермис, кужис не ӧбижайтны некодӧс, кӧнысӧ, ни кывӧн, ни делӧӧн, кӧнысӧ, если кӧ медбӧръя нянь кусӧкнас, или мый сылӧн вӧлі, вермис не сетны, сетны и мортлы, и даже животнӧйлы сетны, сійӧ ӧд висьталӧ унатор йылысь, кӧнысӧ. Кутшӧм сылӧн вот пытшкӧсыс вӧлі бур, кыдз шуласны, кӧнысӧ, кутшӧм сійӧ вӧлі шань. Но меным кажитчӧ, быд святӧй и праведнӧй, кӧнысӧ, кылӧ сэтшӧм йӧзӧс, кодъяс асьныс веритӧны, мый Енмыс кытӧнкӧ эм. Сійӧ ведь ачыс Прокопийыс, гашкӧ, оз сет, кӧнысӧ, а сійӧ корӧ Енсӧ, мед Енмыс сетас вот именно тайӧ мортыслы. Вот, например, сетас тӧлк или сям, или сюсьлун, или мывкыдлун, или ещӧ мыйкӧ мӧдтор, кӧнысӧ. Лёк кӧ мортыс, гашкӧ, кыдз шуласны, чорыдджык ли, мед вермис сійӧ небыдджыкӧн лоны, шаньӧнджыкӧн лоны йӧзыс дорӧ. А вот ме эшӧ сійӧ коколюксӧ кӧсъя вот висьтавны, кӧнысӧ, тайӧ коколюкыс тоже зэв интереснӧй, кӧнысӧ. Тайӧ вот кӧть и шуисны йӧзыс, кӧнысӧ, мый йӧйнича прӧсужӧн, быттьӧкӧ комиӧн кӧ шусьӧ, то сійӧ кыдзи предсказатель вӧлі, кӧнысӧ, кыдз шуласны, кӧнысӧ. Сійӧ вот тайӧ коколюкасӧ пыр новлӧдліс, кӧнысӧ. Если кӧ сійӧ коколюкасӧ вӧлі ӧні то кыдзи лэптӧма вывлань, то сэки сійӧ вонас обязательнӧ вӧлі бур урожай. А если кӧ вӧлі коколюксӧ, наоборот, увлань тадзи лэдзӧма, кӧнысӧ, увлань, кӧнысӧ, кругсӧ, то сэки урожайыс эз вӧвлы. Ни няньлӧн, ни картупельлӧн, ни мукӧд градвыв пуктасъяслӧн эзджык сэтшӧм урожайыс, кӧнысӧ. А вот кор вот вывлань вӧлі кутӧ, кӧнысӧ, сэки урожайыс збыль вылысь вӧлі бур. Память луныс сылӧн июль 21-ӧд лунӧ. И миян вичкоын быд во вот сійӧ лунсӧ пасйӧны, кыдз шуласны. Пасйӧны вичкоын, кӧнысӧ. Величайтӧны тайӧ Прокопийсӧ, кӧнысӧ. И, конечно, и корӧны, кӧнысӧ. Кодкӧ дзоньвидзалун корӧ, кодкӧ, гашкӧ, мывкыдлун корӧ кодлыкӧ, а кодкӧ ещӧ мыйкӧ. Быд мортлӧн ведь аслыспӧлӧс, разнӧй.